Tenyih November taphei me tat Dimapur hatüo Chümoukedima me ngohpu Jakir she minpu rehab center me üham kahta ja liyange ngohyangki sheyangki tüo hangke she iwante, iman-e hatüo lite pei kahta malipu ma she, tawai nok te yah pei sheyangki hatüo rehab center me ngohpulan-e yah peipu te doctor confirm ne mengyangki sheyangki hatüo kahta shaotumu lipu ne ngohyangki sheyangki sheyange doctor-e leiyange, leiwante mako ngohyange doctor-e suspect ne mengpu-a, hatüowa kahta sat te toiyangpeang she suspect ne mengyangki sheyangki sheyange, hatüo rehab center me ngohpu kahta peli te ngoi she suspect ne mengpu kahtalan peli te ngoi phoyangki sheyangki sheyange hatüo rehab center malikpa hatüopa-o phoyangki sheyangki iman nga ki-a suspect ne menge phoyangki she ipu hatüo china tamnang. Ünyu hatüo rehab center malikpa yong meiye permission ngohyapu te eppu, hüya license ngohyapu te eppu, hatüo meiye policelan-e investigate ne mengnang she ipu ngaolan china tamnang. November taphei me tat tenyihpu ngaolan hisap me December tarik 1 me wange Kohima, Dimapur hei ünyu Chümoukedima me hatüo smart meter lagayang ngohpu, hatüo postpaid me ngohpu prepaid te convert ne menglak ja she ipu hatüo china tamnang sheyange jamno. Nyihlüm shao te SMS me hüke leilak-a, imante shaotan ngaolan phakei jao shepu hatüo china tamnang sheyange phone me nang jing ngin aoshin-e hatüo wang-a tonpu kaiye tainang hatüopa-o clear jao she-e nang jing phone me SMS kaiye hüke-e taolak ja shepu hatüo china tamnang. Tenyih November taphei me tat ngaolan hisap me RSS jing hatüo politics party ngohnang hatüopa RSS party yongpa ipu-a India hatüo Hindu jing jat ja ne ja she ipu ngenang. I hatüo Lucknow she minpu nyoijing ja me speech phawante, hatüo ngao iwante, function me ngao iwante, India Hindu jat ja üja she ipu jingne she NSF lan-e-o hatüo te condemn ne mengpu ngenang sheyange jam meno, hatüo teman lo te hüke-e hatüo RSS chief kaiye hüke-e ngaokeng penpu ne mengnang she ipu ngenang. Tüo jingne India sokali te mapu kahtalan-e ipu-a India me Christian-o ngohnang, Muslim-o ngohnang, Sikh shipu khungo ngohnang, hüyangpoi teman Naga sokalilan-e hatüopa tangte complain ne mengpu jingne she NSF, Naga Student Federation lan-e mongte yemeipu hatüo ngao tampu inang. Tenyih November taphei me tat ngaolan me United Sangtam Student Federation lan-e ipu-a hatüo iman district te bike ambulance hatüopa phao jingne she sokali-e imante naopuyang, ye-i yeshepuyang she iman mongmengpu ngenang sheyange jam meno, gari joiha yangpoi ambulance mu phake me meilak she hüke-e sokali te hüke-e ngao tampu china tamnang. Tenyih November taphei me tat nyih Ao Baptist Arogo Mungdang Apam shepu teman ngao me hatüo KBBB she ipu ne ipu hatüo iman jing hatüo tükpalan jing KBBB she ipu ne ipu Apam hatüopalan-e NLTP Act hatüo Dimapur me eplak jingne she Dimapur me ngohpu kahtalan-e ipu jingne she iman-e hatüo te yonge jantak-e yongpu ngenang, iman oppose ne mengpu ngenang, Dimapur me ep kema, Nagaland khongküm me eppu hisap üja, Nagaland khongküm me eppu ne menglak üja she yu shao free me yaolak jingne she hüke eplak-a Yesu she tükpalan-e hüke ipu ngenang. Teman jing Chief Minister-pa Neiphiu Rio ipu-a hatüo Franklin she minpu kahta crusade üyong kon yaolak jingne she Kohima te pei ngohwante, üne-o December tarik 1 nyih hatüo Hornbill Festival me, üne-o hatüo kahta te Franklin te chief guest ne nyiklak she ipu ngenang. Sheyange jam üne-o November 29 me hatüo Franklin peiklak, tüo jingne she November 29 me mu Kohima me hatüo Christmas jing decoration tampu star hei tüoyin kipu hüke honglak jingne she teman jam Chief Minister pa hüke itamyangki she ipu hatüo china tamnang. Tenyih November 28 ngaolan-e sap me Dimapur me ngohpu hatüo Municipal Council lan-e ipu-a, Dimapur me hatüo sha-a pa mo nyangshao ne mengpu jingne she, hanyoi nyih-o dukan aplak jingne she itamyangki, üne-o hatüo carnival shepu hatüo program yahlak-a Clock Tower mepu-a Holy Cross School nyipa me hüke-e Carnival Night hüke-e tüo program ngohlak jao she hüke itampu china tamnang. Tenyih November 28 nyih Dimapur DC ipu-a iye campaign ja yahnang she inang, ükhong te nyüowe leipu ken ja me phao-e shotyange, hangke-e li te phei kahtalan jing account me ngohpu ngin ngailak, ünepa jam üne-o hatüo account mepa ngin-a ngoh üyangpoi tüo an claim ne ngohpu, claim ne yemeng, ao claim ne yemeng ngohpu, tüote noksa kahtalan-e yoi pheipu yahpulan-e yoi ha iman-e, hangke hatüopa ngin draw ne menge yah-e oklak, hatüopa nyüowe lei tampu hatüo program yahnang she üne-o numan-e screen me ngeklak hatüopa program yahwante peilak jingne ipu kahtalan ma ngenang, numan-e ngeklak, tüo jingne she hatüopa ngaolan-o china tamnang. November 28 nyih ngaolan me Nagaland Police Recruitment me 31,489 kahta successfully hüke-e registered ne mengyangki sheyangki, hatüo iman 31,489 kahta 1,176 post te pelak ngohnang. Tüo jingne she hatüopa ngaolan-o china tamnang. Üne-o sha-a pa hatüo recruitment te yahlak jingne she minnyanpupa lak tepu she hatüo china tamnang. November 28 tenyihpu ngaolan me Tripura she minpu nyoijing mepu Chief Minister ipu-a iman state te PM Kisan pha wangpu me lak i haja tijapan kahta te phapu ngin amount ngoipu-a 900 crore ngoi-e phayangpu she hatüopa Tripura jing Chief Minister ipu hatüo china tamnang. Nyih Manipur me kah naoshe ja wangpeng 19 ngoipu ishimpa nok te peiwante, hatüo juvenile she minpu kahta jing license pheipu hatüopa lahsok pistol iye yeshingpe ki tüote jon pai ngohwante, hatüo keppe taipu-e inok te wao ne peipu wangpeng 19 ngoipu kahta hatüopa mongjang te shayangki sheyangki tüo jingne hatüo lipu jingne she hatüo toipu kahta-o hatüo jail me phoyange küpnok me angyange ngohnang she ipu hatüo china tamnang. Tenyih November 28 nyih Rajasthan me ngohpu High Court te hatüo highway me ngohpu yu yaopu dukanlan jepu te polak jingne she iyangki sheyange iman dukan-a highway üna apu half kilometer nanjing ümong te ongyange hüke-e hatüopa wine store she inang hatüo yu yaopu dukan-a hüke-e yaolak jingne sheyangki, hangne she ma gari yeppalan yu yingyange maya phao japu ma ngaipa ne she hükepu china tamnang. November 28 tenyihpu ngaolan me Pakistan jing former Prime Minister Imran Khan hatüo liwang she social media me yonge viral ne mengyangpei me Pakistan jing government ne clear ne meng tampu-a jaoshe i tampu-a, Imran Khan üyin meiye ngohnang shenang sheyange jam no i pümdang tao mei ngohnang jao she Pakistan sokali-e hatüopa i tampu china tamnang. Tenyih November 28 nyih ngaolan me US me ngohpu USA me ngohpu hatüo White House, White House she me hatüo USA jing president ngohpu hatüopa nok te inang. Hatüopa me hatüo te attack ne mengpu me kahta nyi te ngoi ja, sipai hi kahta nyi te yanyange sayangki sheyangki, hüme kopan yemeipe naoya te sapupa naoya liyangki sheyangki, no netanpa te sapu-a, netanpa sipai te sapu-a, i maya ipoi iyan me ngohnang she inang. Tüo jingne hatüo aohi suspect hatüo te lakeppu-a Afghanistan kahta ja ngohyangki, hipak ja me i hatüo Afghanistan kahta US Army nu meng ngohyangki sheyangki. Hatüopa keppu me hüke-e ja toi ja mayapu hatüo china tamnang sheyange tüophei me America sokali-e Afghanistan kahta apu America kahtok te ja yepeilak jingne she hüke-e passport cancel ne mengyangki she ipu hatüo china tamnang. Tenyih November 28 nyih ngaolan me Hong Kong she minpu nyoijing ja me yonge taopu nok mapu me alungpu ngenang, tüome 270 kahta missing ne menge ngohnang shinang, sheyange ja meno kahta 94-a lipeang hatüo a ngaiwe shepu ngenang. Tüo a hangke ngaipu shi me nok wilak jingne lingpu hatüo pei hüyange ja meno hatüo te shongpu nyiphen, wiwi wowopu nyiphen, awo pheipu hatüopa net shinang, hatüopa shongpu, hatüo me ngaiwangpu hüke ma a ngaiye sheyangki sheyange ja meno China government no hatüopa nok wi yilak jingne she yonge jamlak shepu ngenang. Ünepa ja meno Jack Ma she minpu hatüo Alibaba company malikpa-o 30 million dollar hatüopa nok shupu te iman-e wilak jingne she jamlak she janpu ngenang. Sheyange ja meno hatüo Alibaba company jing malik Jack Ma she menang, i-o, i jing ngin, i jing personal ngin-o 30 million dollar iye hatüopa nok wilak jingne jamlak she ipu hatüo china tamnang. Tenyih November 28 nyih FIFA World Cup me Ronaldo-e red card hayang ngohpu jingne she iye match lüm me yewon oklak she ngohpu hüyangpoi match nyi jingne FIFA World Cup hatüopa management khunge map ne mengpu jingne she hatüopa ngoikülakpa FIFA World Cup first match me Ronaldo won oklak jao she ipu hatüo china tamnang.